Mi ɖo akpá élɔ́ sá. Nɛ̌ mi ka fɔ́n gbɔn? Mi fɔ́n ganjí a? Mǐ ko lɛ́ wá, mǐ ko lɛ́ wá, Xwéfá kpódó Ama kpó, bɔ xó e wú mǐ ná kɛ nu dó ɖo vidéo élɔ́ mɛ é wɛ nyí ɖɔ: nɛ̌ mǐ ná bló gbɔn bó ná tunwun nǔ e ba wɛ mǐ ɖe ɖo gbɛ mǐtɔn mɛ é, ɖó mǐ ko kɛ nu dó xótá wú jɛ nukɔn ɖ'ayǐ bó ɖɔ gbɛtɔ́ ɖokpó ɖokpó ɖó ná tunwun nǔ e ba wɛ é ɖe ɖo gbɛ tɔn mɛ é. Din ɔ́, xótá nɛ́ è ɖɔ nú mǐ bó ɖɔ gbɛtɔ́ ɖokpó ɖó ná tunwun nǔ e ba wɛ é ɖe ɖo gbɛ tɔn mɛ nɛ́. Din ɔ́, nɛ̌ e un ka bló gbɔn bó ná tunwun nǔ e ba wɛ nyɛ ɖe ɖo gbɛ ce mɛ é? Hǔn xótá e wú mǐ ná kɛ nu dó égbé ɔ́, xótá ɔ́ nɛ́, bɔ é ná jínjɔ́n ayǐ ɖo xwi atɔn jí. Xwi nukɔntɔn ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jé, nɛ̌ wɛ un ka ná bló gbɔn hwɛ̌, bó ná tunwun ɖɔ jé ninɔmɛ un ɖe din é, é kún nyɔ́ ó, é kún jɛ xá mì ó, é kún sɔgbe xá mì ó. Nɛ̌ nǎ bló gbɔn hwɛ̌ bó ná tunwun ɖɔ jé ninɔmɛ un ɖe din é kún nyɔ́ ó? Bɔ ée un tunwun ɖɔ ninɔmɛ un ɖe din é kún nyɔ́ ó kpé ɔ́, afɔ tɛ́ wɛ un ka ná ɖe? Afɔ tɛ́ wɛ un ka ná ɖe? Bɔ ée un ɖe afɔ nukɔntɔn énɛ́ ɔ́ kpé ɔ́, nɛ̌ wɛ un ka ná bló gbɔn lobo ná tunwun nǔ e ba wɛ un ɖe ɖo gbɛ ce mɛ é? Hǔn xwi atɔn e jí mǐ ná kɛ nu dó égbé lɛ́ɛ nɛ́, bɔ un zé xó sɛ́ dó nɔví ce Ama, ɖɔ xó nú mì bónú mǐ ná se. É nyɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi bú káká, mi kúdó gan e mɛ wɛ mi ɖe é. Ɖ'ayǐ ɔ́, ní mi kpɔ́n vidéo e ko wá yi lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ko ɖɔ xó dó nǔtɛ́ wɛ zɔ́n bɔ gbɛtɔ́ ɖokpó ɖokpó ɖó ná tunwun nǔ ɖě ba é ɖe bó ná yí ɖo gbɛ tɔn mɛ é, bó ɖɔ jɛ que nǎ sɛ sín xwé ná kpléwún ɔ́, un ɖɔ jɛ que mi ma tunwun nǔ ɖě ba wɛ mi ɖe ǎ ɔ́, gbɛ ɔ́ ná ná mi nǔ xɔ mi ayǐ, parce que ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe ɔ́, mi ɖo susu wɛ. Ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe ɔ́, gbɛ ɔ́ ɖo nukɔn yi wɛ bɔ mi ɖo mɛxó nyí wɛ. Donc ní mi, bon, ce qui est sûr, mi ná nyí nǔɖé ɖo gbɛ mitɔn mɛ. Mɛ ɖěbǔ nɔ nɔ gbɛ fí mɔ nǔɖé má nyí ǎ, mi ná nyí nǔɖé. Soit mi ná nyí kpɔ́ndéwú, soit mi ná nyí sɛ́ndónú. Donc midɛɛ wɛ ná choisir énɛ́. É nyɔ́ nɔví ce, un ɖo xó towe se wɛ. É nyɔ́ hǔn, soit mi ná nyí kpɔ́ndéwú, soit mi ná nyí sɛ́ndónú. É kpo ɔ́, é ɖo alɔ mitɔn mɛ. Hǔn nɛ̌ mǐ ka ná bló gbɔn bó ná nyí kpɔ́ndéwú nǔ e ba wɛ mǐ ɖe tawun é ɔ́? Énɛ́. Nǔkanbyɔ́ nukɔntɔn wɛ nyí ɖɔ: nɛ̌ nǎ bló gbɔn hwɛ̌ bó ná tunwun ɖɔ ninɔmɛ un ɖe din é, é kún nyɔ́ ó, é kún sɔgbe xá mì ó? É nyɔ́ nú nǎ yí gbe nú nǔkanbyɔ́ mɛ énɛ́ ɔ́, é vɛ́ wú ɖěbǔ ǎ. Un ko ɖɔ din tlóló din ɖɔ jɛ que ali we wɛ. Soit mi ná nyí kpɔ́ndéwú kabǐ mi ná nyí sɛ́ndónú. Mi jínjɔ́n ayǐ, mi kpɔ́n toxo e mɛ mi ɖe, mi kpɔ́n to e mɛ mi ɖe. Est-ce que mɛ e lɛ́lɛ̌ dó mi lɛ́ɛ ɔ́, yě nyí kpɔ́ndéwú nú mi wɛ a? Kabǐ yě nyí sɛ́ndónú nú mi? Yovógbe ɖɔ: est-ce qu'ils sont des exemples ou ils sont des avertissements? Donc mi ná kpɔ́n ɖɔ jɛ que mɛɖé nyí sɛ́ndónú nú mi hǔn, mi kpɔ́n nǔ ɖě é nɔ bló lɛ́ɛ, Xó tɛ́ lɛ́ɛ é ka nɔ ɖɔ? Nǔtɛ́ lɛ́ɛ é ka nɔ wa? Est-ce que gbɛ e zán wɛ nyɛ ɖe ɔ́, é cí mɛ énɛ́ sín gbɛ ɖɔhun wɛ a? Kabǐ mɛ e nyí xlɛ́ bɔ è nɔ ná bó ɖɔ a mɔ ɖě mɛ élɔ́ ɖe a? Vǐ ce, nɔví ce, fofó ce, dadá ce, tɛ́nkpɔ́n bá cí mɛ élɔ́ ɖɔhun, gbɛtɔ́ lěhunkɔtɔn lɛ́ɛ ba mì ɖe ɔ́, kpɔ́n gbɛ e mɛ énɛ́ lɔ zán é. Kpɔ́n ɖě é nɔ ɖɔ xó gbɔn é, mɔ̌ a ba bá cí a? A kpɔ́n énɛ́ kɛ́ɖɛ́ ɔ́, a nǎ ko tunwun ɖɔ jɛ que a gbɛ ce mɛ ɔ́, nǔ ɖe yi wɛ ganjí. Éeǒ, gbɛ ce mɛ ɔ́, nǔ ɖé ɖo yiyi wɛ ganjí ǎ. Bɔ è tɛ jó énɛ́ kɛ́ɖɛ́ dó ɔ́, midɛɛ ɖésú mi cí xwíí bó kpɔ́n miɖée. Est-ce que nǔɖuɖu ɖě a nɔ ba bá ɖu lɛ́ɛ ɔ́, é jɛ́n ɖu a ɖe a? Est-ce que fí a nɔ ba bá yi lɛ́ɛ ɔ́, é jɛ́n yi a ɖe a? Akwɛ́ e a nɔ ba bá xá lɛ́ɛ ɔ́, é jɛ́n xá a ɖe a? Gbɛ ɖě a nɔ ba bá zán é ɔ́, é zán a ɖe a? Est-ce que gbɛ e mɛ a ɖe din é ɔ́, gbɛ e zán a ɖe din é ɔ́, é nyɔ́ nukún towe mɛ a? Kabǐ é nyɔ́ nukún towe mɛ ǎ? A ɖó ná kan nǔ byɔ́ hwiɖée. Mi ɖó ná nɔ ba hwenu má nɔ nɔ xwíí, má nɔ kan xó jɔ xó byɔ́ miɖée, parce que mɛ ɖě mi ná nɔ ɖɔ xó xá hú mɛ bǐ xwíí ɔ́, midɛɛ ɖésú wɛ. Bɔ é jɛ que mi jɛ hwenu ba jí bó nɔ xwíí bó nɔ ɖɔ xó xá miɖée ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jɛ que éeǒ, nǔ lɛ́ɛ ɖo yiyi wɛ ganjí, éeǒ, nǔ lɛ́ɛ ɖo yiyi wɛ ganjí ǎ. Mɔ̌ wɛ é nɔ nyí gbɔn nɛ́. É nyɔ́, réponse nǎ ná yí. É nyɔ́, é ná cɛ nú we. Hǔn bónú ɖɔ jɛ mǐ ka jínjɔ́n ayǐ bó wá mɔ ɖɔ gbɛ e mɛ mǐ ɖe din é ɔ́, é kún nyɔ́ nukún mǐtɔn mɛ ó. Gbɛ élɔ́ e zán nyɛ ɖe ɔ́, nyɛ ba ɖě ǎ mɛ. Ah, nya bɔ kwɛ́ élɔ́ tɛgbɛ tɛgbɛ ɔ́, kwɛ́ élɔ́ jɛ́n nyɛ nɔ mɔ a? Nyɛ zán mɔ kwɛ́ bɔ é ná hú gǎn lě gbeɖé ǎ. Éeǒ, gbɛ élɔ́ mɛ un ɖe nyɔ́ nukún ce mɛ ɖěbǔ ǎ. Bɔ un wá mɔ ɖɔ mɔ̌ é kún nyɔ́ nukún ce mɛ ó ɔ́, afɔ ɖiɖe tɛ́ un ka ná ɖe jɛ nukɔn? Nǔkanbyɔ́ wegɔ́. C'est très simple. Ná ná exemple kléwún ɖokpó bɔ mi ná kpɔ́n. Nú é ná jɛ que mi jínjɔ́n ayǐ bó jɛ kpínkpɔ́n jí, ná ná exemple, kpɔ́ndéwú. Ná ná kpɔ́ndéwú kléwún ɖé ɔ́, hwenu e xomɛ jɛ mi wlí jí, par exemple, ná zé azɔn. Mi mɔ a? Mi jɛ sentir ɖɔ jɛ que xomɛ ɖo wlǐwlí mi wɛ. Étape énɛ́ wɛ nyí a tunwun ɖɔ jɛ que gbɛzán un ɖe ɔ́, é nyɔ́ nukún ce mɛ ǎ, ɖě un ɖe ɔ́, é nyí ɖě ba ɖe a wú ǎ. Xomɛ wlǐwlí we wɛ. Mi comprendre mi sín? Din ɔ́, xomɛ ɖo wlǐwlí wɛ ɔ́, nǔ ɖětɛ́ ka jɛ fínɛ́ bɔ? A nǎ yi dotóxwé. A nǎ yi dotóxwé, má yi kpɔ́n ɖɔ éo nǔ ɖětɛ́ ka ɖo wiwa mì wɛ. Est-ce que xomɛ jɛ́n ɖo wlǐwlí mì wɛ a, kabǐ nǔ ɖěvo wɛ lɛ́ vɔ́ ɖo ya dó mì wɛ? È nɔ ylɔ́ ɖɔ analyse, è na gbéjé mɛɖée kpɔ́n. Donc, hwenu ɖě mi wá mɔ ɖɔ jɛ ké gbɛzán un ɖe ɔ́, é nyɔ́ nukún ce mɛ ǎ. Éo gbɛ ba nyɛ ɖe ɖíe ǎ ɔ́, mi na ba hwenu ba gbéjé gbɛzán miɖée kpɔ́n sín xwe ɖokpó ɖíe ɔ́. Gbɛ ɖětɛ́ zán wɛ un ka ɖe ɖo lanmɛ ná nɔ ganjí ce lixo? Mi mɔ nɔ yi ɖu bǐya a? Mi mɔ yi ɖu lan a? Mi yi ɖu gbɛ ǎ é? Din ɔ́, lanmɛ mitɔn ɖě wá ɖe sɔ́ nyɔ́ nukún mitɔn mɛ ǎ. Mi na jínjɔ́n ayǐ ba gbéjé kpɔ́n akwɛ́ sín alixo ɔ́, éo nɛ̌ mi kɔn gérer akwɛ́ mitɔn gbɔn? Nǔ ɖětɛ́ un ɖo bó nɔ wa akwɛ́ ce wá ɔ́, nɛ̌ un kɔn nɔ gérer gbɔn? Mi na jínjɔ́n ayǐ ba kpɔ́n. Éo, nɛ̌ kɔn ɖɔ xwe ɖokpó e wá yi gúdo din mɛ ɔ́, ɖo azɔ̌ ce lixo ɔ́, c'est parce que azɔ̌ un ɖo na wá forcer wɛ zɔ́n bɔ un nɔ yi mɛ a, kabǐ wǎnyíyí akpakpa wɛ nɔ zé mì bɔ un nɔ yi wa azɔ̌? Wǎnyíyí. Mi na jínjɔ́n ayǐ ba kpɔ́n Mawu sínsɛ́n lixo, ɖo ali ɖé ali ɖé lixo. Relation ɖětɛ́ un ka ɖó xá famille ce, ɖětɛ́ un ka ɖó xá xɔ́ntɔn ce lɛ́ɛ? Est-ce que ɖagbe ɔ́ jɛ́n wɛ a? É ɖo ɖagbe wa nú mì wɛ a? Kabǐ é ɖo nyanya wa nú mì wɛ? Kabǐ é ɖo kpɔ́n mì wɛ? Donc, une fois ɖě mi mɔ ɖɔ jɛ ké gbɛzán ɖě nyí gbɛ ba un ɖe ǎ, mi ná jɛ fínɛ́ wɛ nyí ɖɔ jɛ ké mi na kpɔ́n ɖɔ jɛ ké ɖo ali ɖé ali ɖé lixo ɔ́, nǔtɛ́ wú lɛ́ɛ ka nyí gbɔn lě? Mi na bló analyse, mi na gbéjé miɖée kpɔ́n. Là mi zé ali ɖokpó ɖokpó lixo ɔ́, mi na mɔ ɖɔ éo, ɖo lanmɛ ná nɔ ganjí ce lixo, problème lě problème lě wɛ fínɛ́. Nǔ lě nǔ lě wɛ fínɛ́, bɔ un ba ɖɔ nyí mɔ̌ ǎ. Ɖo azɔ̌ ce lixo ɔ́, ɖo Mawu sínsɛ́n ce lixo ɔ́, ɖo kancíca un ɖó xá hɛ̌nnu ce, asú ce, asi ce, xɔ́ntɔn ce lɛ́ɛ ɔ́, mi na kpɔ́n énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí. Donc, mi na jínjɔ́n ayǐ ba gbéjé kpɔ́n ɖo akwɛ́ lixo, ɖo akwɛ́ lixo ɔ́, éo. Est-ce que relation ɖětɛ́ ka ɖo? Bɔ mi jínjɔ́n ayǐ, ní mi kpɔ́n côté lɛ́ɛ ɖokpó, mi na mɔ ɖɔ mi na zé wěma bó zé nǔwlánnú. Ní é jɛ ké mi ma yi azɔ̌mɛ bó sì wlán nǔ ǎ, mi sì zé akwɛ́ sín alixo, mi ɖe dessin, mi bló nǔ ɖě mi na bló bó ná flín mi ɖɔ jɛ ké problème élɔ́ wɛ zɔ́n gbɛ ce ma nukɔn yi ɖo ali éyɛ́ xo. Nǔ e ɖɔ un ɖe ɔ́, é kó byɔ́ yɛhwexixa xo mɛ. È na jínjɔ́n bó gbéjé mɛɖée kpɔ́n bó kpɔ́n, è na kíjé gbɛ mɛtɔn wá yi ɖo nǔ e kó já yi sun ayizɛ́n wá yi din mɛ. Éo xwe ɖokpó wá yi din mɛ ɔ́. Voilà. Donc è ɖɔ è ylɔ́ ɖɔ bilan. Donc ná yɛ ké mɔ ɖɔ è ma ɖo ganjí ǎ ɔ́, è nɔ yi dotóxwé bó nɔ gbéjé mɛɖée kpɔ́n ɖɔ jɛ ké éo nǔ lě wɛ ɖo wiwa mì wɛ. Donc mɛ e mɔ ɖɔ gbɛzán un ɖe ɔ́, é nyí gbɛ ba un ɖe nɛ́ ǎ ɔ́, nǔ e nyɛ byɔ́ ɖɔ ní jɛ fínɛ́ wɛ nyí ɖɔ jɛ ké é ní jínjɔ́n ayǐ bó gbéjé gbɛ tɔn kpɔ́n ɖo ali ɖé ali ɖé lixo, bó wlán ɖɔ ali élɔ́ xo ɔ́, nǔ lě wɛ zɔ́n gbɛ ce ɔ́ é nyí nǔ e ba un ɖe ǎ. Éo xɔ́ntɔn élɔ́ un ɖó ɔ́, é nyí xɔ́ntɔn ɖagbe nú mì ǎ. É wɛ zɔ́n bɔ gbɛ ce ɖo lě. Donc nǔ ɖě un byɔ́ ɖɔ ní jɛ fínɛ́ nɛ́. É ka ná cɛ nú mi. É nyɔ́, é ná cɛ nú hwɛ ɖésú. Hǔn ée un tunwun ɖɔ lanmɛ ce kún ɖ'é jí ó, bó ka tunwun ɖɔ nǔ lě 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 wɛ ɖo wiwa mì wɛ é, ée jɛ fínɛ́ ɔ́, è nɔ ylɔ́ ɖɔ traitement kabǐ. Hǔn nɛ̌ un ka bló gbɔn? Nɛ̌ un ka ná bló gbɔn? É nɛ́. Un jó xó dó nú we. Ɖě mi wá yi ɖó diagnostic, un tunwun nɛ̌ è nɔ ɖɔ gbɔn ɖo Fɔngbe mɛ é ǎ mɛ. Ɖě mi wá yi gbéjé miɖée kpɔ́n ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ é jɛ́n ná nyí. Ɖě mi gbéjé miɖée kpɔ́n ɔ́, fí élɔ́ din ɔ́, midɛɛ ɖésú wɛ ɖo azinzɔnnɔ, bó lɛ́ vɔ́ dotóo ɔ́ nyí wɛ. Mi mɔ a? Donc mi na mɔ ɖɔ jɛ ké ɖo ali élɔ́ xo ɔ́, nǔ le, nǔ le, nǔ le wɛ zɔ́n bɔ nǔ lɛ́ɛ ma ɖo gbɔn wɛ ǎ. Nú é ké e yi dotóxwé azɔngbɔtɛn é, bó ná jɛ ké e mɔ nú mɛ ɖɔ jɛ ké nǔ le wɛ ɖo wiwa we wɛ ɔ́, nǔ ɖětɛ́ kɔn jɛ fínɛ́? È nɔ ylɔ́ ɖɔ traitement. È nǎ traiter we ɖo bɔ nǔ ɖětɛ́ ka nyí traitement ɔ́? È nǎ wlán nǔ ɖe nú we ɖɔ jɛ ké bɛ́ sín égbé ɔ́, lě le wɛ a na bló nǔ lɛ́ɛ gbɔn. Bɛ́ sín égbé ɔ́, lě le wɛ a na bló nǔ lɛ́ɛ gbɔn. Din ɔ́, un ja yi fí énɛ́ directement. Ée mi tunwun ɖɔ jɛ ké nǔ lɛ́ɛ kún nyí ɖě ba gbɔn mi ɖe din ɔ́, nǔ ɖě jɛ fínɛ́ bɔ nyɛ ba ɖɔ mi ná bló wɛ ɖɔ jɛ ké mi jínjɔ́n ayǐ lo. Mi ná jínjɔ́n ayǐ ɖěvo, bó lɛ́ vɔ́ zé wěma yɔ̌yɔ́ ɖěvo din ɔ́. É nyɔ́, ɖo lanmɛ ná nɔ ganjí ce sín alixo ɔ́, nǔ ɔ́ ɖíe nyí gbɔn lě. Din ɔ́, nɛ̌ nyɛ ka ba ɖɔ é ní nyí gbɛn? Ɖo akwɛ́ lixo ɔ́, nǔ ɔ́ ɖíe ɖo lě. Din ɔ́, nɛ̌ nyɛ ka ba ɖɔ jɛ ke é ní nyí gbɔn? Mi ná jɛ énɛ́ lɛ́ɛ wlán jí ɖó wěma yɔ̌yɔ́ mi zé jí ɔ́ mɛ. Parce que mi ɔ́ mɔ problème, mi ɔ́ mɔ fí e nǔ ɔ́ zɔ́n bɔ é ma nyɔ́ ganjí ǎ é. Din ɔ́, un ɖɔ jɛ ke nǔ ɖětɛ́ ka nyí ɖɔ jɛ ke é nyɔ́ nú mi dɛ̌? Sí fí e mi ɖe fínɛ́ din ɔ́, ɖo awu e wɛ mi ɖo, bɔ é nyɔ́ nukún mitɔn mɛ ǎ, nabí ba mi ka ɖe? Énɛ́ wɛ nyí, é sì nyí million ɖokpó, é sì nyí milliard ɖokpó mɛ ɖěvo, mɛ ɖokpó ɖokpó ná tunwun énɛ́ tɔn. È zé côté énɛ́ ɔ́, nɛ̌ mi ka ba ɖɔ é ní nyí gbɔn nú mi? Mi ná wlán. Ɖo Mawu sínsɛ́n lixo ɔ́, lě wɛ un ɖe din. É nyɔ́, bɔ din ɔ́, nɛ̌ un ka ba ɖɔ jɛ ke é ní nyí gbɔn? Mi ná wlán. Mi ná wlán. Ényí ɖɔ jɛ ke mi ja azɔ̌ énɛ́ wa gbé ɔ́, mi ná kpɔ́n ɖɔ jɛ ke mi ná kpɔ́n situation e mi ɖo din lɛ́ɛ, ya, wuvɛ̌. Xélo xélo nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖo fínɛ́ din é ɔ́, énɛ́ jí wɛ mi ná zé nukún mitɔn ɖó. Mi jínjɔ́n ayǐ. Ná ɖɔ secret yɛ nú mi. C'est clé. C'est clé. Mi jínjɔ́n ayǐ bó kpɔ́n, mi myɔ nukún. Nú ɖɔ jɛ ke nú nyí Mawu jɛ te nukɔn mitɔn din, bó ɖɔ nú mi ɖɔ jɛ ke xwéfá, nǔtɛ́ ba, akwɛ́ nabí ba wɛ a ka ɖe? Din. Est-ce que mi tunwun réponse jɔ réponse ba nɛ a? Donc, mi a question mi a poser miɖée nɛ. Nú ɖɔ jɛ ke Mawu jɛ te din ɖo nukɔn te din bó ɖɔ jɛ ke ɖo lanmɛ ná nɔ ganjí ɖé xo ɔ́, lanmɛ ná nɔ ganjí alɔkpa tɛ́ ba wɛ a ka ɖe? Ɖo nukɔnyiyi xo, nú ɖɔ jɛ ke gbɛtɔ́ ní tunwun mi ɖo gbɛ ɔ́ mɛ, nú ɖɔ jɛ ke gbɛ ce ní nǔkplɔ́nmɛ ní kplɔ́n ɖ'é wú nú mɛ gěgé ɔ́, alɔkpa tɛ́ jí ba ɖó wɛ mi ka ɖe? To ɖětɛ́ to ɖětɛ́ lɛ́ɛ mɛ ba mi ka ɖe ba gbɔn có ba kú ɖo gbɛ mitɔn mɛ? Nú ɖɔ jɛ ke Mawu jɛ te din bó ɖɔ jɛ ke fí ɖětɛ́ lɛ́ɛ a ba ba gbɔn gbɛ ɔ́ mɛ din a jí ɔ́, un ɖo sûr ɖɔ jɛ ke gbɛtɔ́ gěgé ɖo mi mɛ fínɛ́ din ma jɛ ɖɔ jí ɖɔ ee. Énɛ́ nu ɔ́, Mawu nɔ nɔ ee mɛ ǎ. Mi ɖó ná ɖó azɔn ɖokpó ɖɔ jɛ ke fí un ba nyɛ ɖe. Mi ná ɖó azɔn ɖokpó ɖɔ jɛ ke fí lě ba nyɛ ɖe. Donc, hwe énɛ́ nu ɔ́, mi ná jínjɔ́n ayǐ. Ɖo ali ɖokpó ɖokpó xo ɔ́, lanmɛ ná nɔ ganjí ɖé xo, akwɛ́ ɖé xo, Mawu sínsɛ́n ɖé xo, relation xá famille, xɔ́ntɔn lɛ́ɛ ɖé xo. Ɖo mi jɛ ɖésú relation e mi ɖó xá miɖée sín ali xo ɔ́, voilà, mi ná jínjɔ́n ayǐ bó ná to énɛ́ lɛ́ɛ bǐ hwi ɖě mi ba ɖɔ lɛ̌ ní nyí gbɔn é ɔ́. Mi ná jínjɔ́n ayǐ ba to de telle sorte que nú Mawu jɛ te din kanbyɔ́ ɖɔ jɛ ke nǔtɛ́ ba a ɖe ba nyí gbɛ towe mɛ a jí ɔ́, A ná ɖɔ sans ma su. Donc, we jɛ fínɛ́ nɛ. Bɔ énɛ́ lɛ́ɛ kplékplé ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ jɛ ke a tunwun nǔ e ba a ɖe ɖo gbɛ towe mɛ é. Bɔ hwenu a établi nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, a ná tunwun ɖɔ jɛ ke éo, bɛ́ sín égbé din ɔ́, Ɖo biba jɛ ke xwe ewu mɛ ɔ́, lanmɛ ce ní nɔ ganjí sɔ́ yi niveau lě, bɔ a tunwun nǔ e a hɛn a jɛ bló jí bɛ́ sín din lɛ́ɛ é. Donc, fí e mi ná zé ɖó nɛ. Un mɔ ɖɔ hwe ɖěvo nu ɔ́, mi ná ɖɔ ɖě e hɛn ɔ́ è nǎ zé gbeta ɖokpó ɖokpó gbɔn ɖo ali ɖokpó ɖokpó xo bó ɖɔ jɛ ke bɔ nɛ̌ e ka ná nɔ ali ɔ́ xo gbɔn bó ɖɔ jɛ ke xwe mɛ xwe ko mɛ ɔ́, è nǎ sixú mɔ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́. Mi ná lɛ́ wá kɛ nǔɖé o. É ná cɛ nú mi, é ná cɛ nú mi. É nyɔ́, é ná cɛ nú we, é ná cɛ nú we káká hǔn. Vidéo égbé tɔn, un mɔ ɖɔ é sɔ́ byɔ́ ɖɔ è sɛ sin xwe ná ǎ. Xó ɔ́, é ɖo wɛn, bɔ ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ mǐ ná zé nǔnywɛ́ sín mɛ, mǐ ná zé nǔnywɛ́ sín mɛ, mǐ ná zé nǔnywɛ́ sín mɛ. A ɖótó ɔ́, lɛ̌vɔ́ ɖótó, bó lɛ́ ɖótó, bó lɛ́ ɖótó. A ɖótó ɖokpó ɔ́, a nǎ nɔ zé nǔɖé sín mɛ dandan. A ɖótó ɖokpó ɔ́, a nǎ nɔ zé nǔɖé sín mɛ. Ma ɖótó ɖokpó bó lɛ́ kɔ bó ɖɔ éeǒ, un ko ɖótó vidéo élɔ́ bɔ é ɖɔ xó lě, éeǒ. Ɖǒ tó hǔn, zě bó wa azɔ̌ ná, bó zán ɖo gbɛ towe mɛ. É ná wa ɖagbe nú we. É ná cɛ nú mi hǔn, nú mi ma ko abonné miɖée nú chaîne élɔ́ ǎ hǔn, mi abonné miɖée bó zín cloche de notification ɔ́ mɛ. Bó má xá mɛ e mi mɔ ɖɔ jɛ ke e ɖó ná se xó élɔ́ lɛ́ɛ bó ná ná ali jɔ ali ɖo gbɛ yětɔn mɛ lɛ́ɛ ɔ́, mi ma xá yě nú mɛ lɛ́ɛ ní ma zé nǔɖé ɖó nukɔn nú mi, bó ma ɖɔ jɛ ke mi jɛ énɛ́ gúdo bó jó nǔ e ba mi ɖe gbɛ mitɔn mɛ é dó. É ná cɛ nú mi. É nyɔ́ hǔn, mi ma xá mɛ e mi tunwun ɖɔ è ɖó hudó tɔn lɛ́ɛ bǐ sésé. Mǐ ní bó ɖɔ é yi hweɖěvonu.